Carissimi amici, salvete! Haec est una ex 33 pelliculis in 33 linguis, quas ego per me ipsum feci. Tantum interpretibus automaticis utor, sine ullo auxilio ab aliis hominibus. 13 abhinc annos tres linguas cognovi: Russicam, Anglicam et Ucrainicam. Inde meam propriam methodum discendi linguarum peregrinarum evolvere coepi, quam Dobroling voco. Hodie audiolibros, lectiones, nuntios audire possum et colloquia et documentarios spectare in plus quam 20 linguis possum. 15 annos me cepit ut linguam Anglicam, meam primam linguam peregrinam, audire didicissem. Utens methodo mea ut nunc est, intra 3 menses linguam sicut lingua Germanica, Gallica vel Hispanica ex nulla ad gradum audiendi simplicium audiolibrorum vel nuntiorum discere possum. In meis futuris pelliculis de applicatione idearum mearum loquar, sed hic generalem sententiam volo dare, quomodo methodus mea ab aliis differat. In doctrina linguarum habilitas audire meta magnissima est. Cum id facere didiceris, etiam postquam linguam discere formaliter cessas, eam tamen in libero tempore cum machinatione quae musicam canit audire vel pelliculas in interrete spectare potes. Ita linguam non modo numquam oblivisceris, sed scientia linguae tua per se ipsa melius fieri perget, dum audis vel spectas aliquid iucundum. Si vis discere audire, debes multa milia verborum scire. Callidae artes ad audiendum non sunt utiles, nisi satis verbis scias. Sed discere ea non tam difficile est quam putant. Aliae methodi discendi linguarum vel pauca centum verba eligunt et ad perfectionem poliunt et cetera omnia negligunt, vel verba in memoriam tuam incidere affirmant sine ullo labore, a passiva lectione vel auditione, etiam si ea de industria studere non conaris. Ego aureum medium inter illa extrema invenire cogitavi. Verba necessaria sunt, sed efficaciter ea discere debes. Verba satis bene ad audiendum scire debes, sed in singulis verbis nimium tempus terere, talem luxuriam te permittere non potes. Cum linguam vocalem intellegere non possis, duae causae sunt: vel vocabularium tuum angustum est, vel experientia auscultatio tua non sufficit. In primo casu debes legere et discere plura verba, in secundo casu magis audire debes. Ut unam causam ab alia distinguerem, ego modulum excogitavi quod VPI vel "numerus verborum per unum ignotum" dicitur et in proportione verborum incognitorum in textibus fundatur. In principio linguae discendae meus VPI plerumque inter 2 et 5 est. Cum ad gradum inter 50 et 70 pervenerit, primos textus auscultare incipio. Hic modulus etiam me movet et inspiravit, quia quovis momento iuste aestimare possum num in lingua discenda proficiam. In principio nihil praeter carmina et verba ex dictionariis quae loquuntur audio. Exercitia pro audiendo non facio, textus simpliciores fere non audio, legendo non ausculto, nec ullas alias astutias facio. Si verba satis non scio, illae astutiae non adiuvant, et si verba satis scio, astutiae non sunt necessariae, non convenit in illis tempus terere. Sola exceptio horum principiorum erat quando binas locutiones in duabus linguis audiebam, sed ne hoc quidem est necessarium, et eas tantum in aliquibus linguis meis auscultavi. Multo difficilius est insulsam et odiosam informationem discere. Clavis methodi meae est textus veros et iucundos legere et verba ab eis discendi. Textus aliquid quod tu vis esse possunt: libri, ephemerides, carmina, chartae scientificae, etiam situs interretiales pro communicationibus socialibus, quidquid te ipsum fascinat. Cum ego linguas disco, omnibus utor: subtitulis pelliculae, operis litterariis, ephemeridibus, commentis in interrete et sic porro. Etiam hodie, si commentarium mihi scribis, scribam et discam omnia verba quae tu uteris et ego nescio. Quo magis fascinatio tua cum textibus est, eo melius verborum recordaberis quae ab illis disces. Etiam, si textus legis qui te attrahunt, tunc verba disces quae tuis commodis congruunt. Postquam nova verba scripsi, proximis aliquot diebus mea methodo utor, ut verba illa discam. Haec est clavis pars methodi meae, et multo plura de ea vobis postea dicam, postquam generalem philosophiam methodi meae explico. Linguas e tabulis et ex indicibus verborum non disco. Indices colorum, numerorum, mensium, etiam alphabeta non edisco. Tabulas et indices tantum studeo vel cum eis vere desidero, vel cum volo scientiam meam ordinare et emendare, quam iam ex lectione consecutus sum. Non facio scripta exercitia ex libris doctrinae. Litteras veras et commentarios scribo in sitibus interretialibus pro communicationibus socialibus. Utor interpretibus automaticis ab interrete, praeceptis grammaticalibus et experientia mea, quam a legendo et audiendo consecutus sum. Ab initio praecepta grammaticae fere non studeo. Ad maxime per parvos libellos percurro vel textus introductorios in interrete lego. Antequam satis experientiam linguae utendi obtineamus, grammatica eius odiosa, dissuadens et difficilis ad discendum erit. Grammaticam tantum serio discere incipio, cum fere omnia verba in exemplis in libris grammaticalibus scio. Si satis bonum grammaticam librum invenire non possum, tum libris doctrinae utor. Hoc etiam facio, cum in meo studio linguae longe progrediar et iam plurima verba cognoscam, ut cito textus, dialogos et exempla simplicia legere possim, et ad praecepta grammaticalia animum intendam. Verba ex chartis, libellis, pugillaribus et indicibus verborum frequentium non disco. Omnia verba, quae scire debeo, legendo et audiendo aliquid verum et iucundum possunt et debent in memoria mea docti et conservari esse. Indices verborum, quos olim scripsi et studui, non retineo. Si legens verbi sensum intellego, ergo verbum scio. Si sensum eius non intellego, ergo verbum non scio, etiam si aliquotiens id studui. In hoc casu verbum scribo et iterum studeo. Homines saepe opinantur, si pro aliquo certo verbo aliquod tempus prodigunt, tunc hoc verbum gratum debet esse pro suis laboribus, et etiam si istud verbum obliti fuerint, numquam illud iterum discere conentur. Hic habitus valde erroneus est, quod quaedam verba, saepe gravissima verba, sicut pronomina et praepositiones, multoties discenda sunt. Dialogos non disco et non recito. In colloquiis realibus facultas alios intelligendi et ingenioso modo respondendi, quae in magnis vocabulis fundata est, multo melior est quam facultas paucas sententias perfectas dicendi. Homines qui mecum colloquentur, dialogos ex libro meo non legerunt, nec mihi respondebunt secundum quod expecto. Numquam cum aliquo in plerisque meis linguis locutus sum, quia numquam me id facere oportuit. Sed omnibus linguis meis regulariter utor ad legendum et audiendum, augeo vocabulariorum magnitudinem, et si loqui opus est, facillime dictiones et verba discam, quae primis colloquiis opus erit. Praecipuum est, quod intelligam quid homines mihi dicant, et quod satis magnum vocabularium passivum habeam. Et hoc passivum vocabularium activum fiet, si eo uti incipiam. Pleraque methodi omnibus gradibus linguae discendi non aptae sunt. Discipuli saepe nesciunt quid faciendum sit, postquam libros doctrinae legerunt vel in schola cursum expleverunt. Cum mea methodo linguam ex nihilo ad quemlibet gradum discere potes. Etiam dum mea lingua materna libros lego, methodo mea utor, nova verba scribo et disco. Si mea methodo uteris, non opus est ullam pecuniam expendere, praeter calamos et chartas emere. Potes gratis libros doctrinae legere, carmina audire et dictionariis in interreti utere. Saepe hoc multo commodius et utilius est quam libri et dictionarii pretiosi. Cum methodo mea uteris, non opus est tibi ullis magistris, professoribus aut peculiaribus sitibus interretialibus. Illi sunt impensae frustrae temporis et pecuniae. Si linguam tuam ad perfectionem adducere vis, locutores indigenos quaerere potes ut te reprehendat, sicut ego vos in meis videos rogo. Ceterum, in libris grammaticalibus, libris doctrinae et scriptis interretibus omni informationes de lingua legere potes quam tibi opus sunt. Et auscultare, verba studere et ad linguam peregrinam assuescere aliquid est quod semper tu ipse facere debes, hoc docere simpliciter impossibilis est. In proximis pelliculis omnes has ideas singillatim explicabo, de philosophia generale et de artibus particularibus methodi meae loquar. Gratias plurimas vobis ago pro audiendo. Quaeso, paginae meae subscribite et commentarios vestros scribite. Ave!